Ciao putei, ciao putee, el nono ve conta. E a fiaba de ancuo a se ciama a camisa de l'omo contento. E ora cominsiemo. Un re el gaveva un fio unico e el ghe voleva tanto ben, come che el fuse a luce dei so oci. Ciò, ma sto principe el gera sempre scontento, e pasava e giornae intiere vardando fora dal balcon, sempre vardando lontan, lontan. "Ma cosa te manca?" ghe domandava el re. "Che cosa gastu?" "Ah, no lo so, padre mio, ah, no lo so gnanca mi." "Ma situ inamorà? Votu che te trova qualche tosata? Dimeo, te a farò sposare, che a fuse a fia del re, o el più potente dea tera, o anca na povera contadina." "No, no, padre, mi no son inamorà." E el re, ciò, riprovava tuti i modi par distrarlo, teatri, bai, musiche, canti, ma no serviva gnente. E el viso del principe ogni giorno el deventava sempre più scuro e ghe ndava via quel bel color rosa che el gaveva. El re, a un certo punto, el ga fato un edito e da tute e parti del mondo xe vegnù zente istruìa, filosofi, dotori, profesori. Ciò, lu ghe ga mostrà el principe e el ga domandà un consiglio. Quei se ga ritirà tuti a pensar e dopo i xe tornai dal re. "Maestà, gavemo pensà, gavemo leto anca le stee, e eco cosa che el dovaria far. Serché un omo che sia contento, ma contento in tuto e par tuto, e che cambie a camisa de vostro fio co quea sua." Ciò, quel giorno steso, el re ga mandà i ambasiatori par tuto el mondo, andà in serca de l'omo contento. Ghe xe stà portà un prete. "Situ contento?" ghe ga domandà el re. "Mi, maestà? Mi sì." "E ben, e cosa gavaresti piaser de deventar el me vescovo?" "Magari, maestà." "Va, va via, fora da qua, mi serco un omo contento e felice e contento de come che sta, no uno che ga voia de star mejo de come che xa sta." E el re, ciò, ga spetà un altro, che ghe gera un altro re so vicin, e ghe ga dito che el gera proprio contento e felice, el gaveva na mujer bea e bona, un mucio de fioi, el gaveva vinto tuti i so nemici che el gaveva in guera, e el paese che stava in pace da tanto tempo. Ciò, subito el re, pien de speransa, el ga mandà i ambasiatori a domandarghe a so camisa. E el re vicin el ga ricevù i ambasiatori. "Sì, sì, cari, qua no me manca gnente. Pecà però che quando se ga tante robe se deva morir e lasar qua tuto. Co sto pensiero sofro tanto che no dormo gnanca a note." E i ambasiatori i ga pensà ben de tornarse indrio sensa a so camisa, naturalmente. Ciò, par sfogar a so disperasion, el re el xe ndà a cacia. El ghe ga tirà un lievore, el credeva de averla ciapada, ma el lievore, ciò, zopicando, el xe scampà via. El re el ghe ga corso drio e el se ga alontanà da tuto el seguito che el gaveva. In mezo ai campi el ga sentì na voxe de un omo che cantava felice, felice. El re el se ga fermà. "Ma chi xe che canta cusì ben? No pol eser che contento." E seguendo el canto, el se ga infià su na vigna tra i filari e el ga visto un zovane che cantava serpendo e vide. "Oh, bondì, maestà", ga dito quel zovane, "cusì de bonora te si za in campagna?" "Benedeto ti, voto che te porti co mi a capital? Te saria me amigo." "Ai, ai, ai, maestà, mi no ghe penso proprio gnanca un fià, grasie. Mi no me cambiaria gnanca col Papa." "Ma parché? Te si cusì un bel giovane." "Ma no, ve digo, son contento cusì e basta." "Finalmente un omo contento", ga pensà el re. "Giovane, senti, te devi farme un piaser." "E se poso, co tuto el cuor, maestà." "Speta un momento." E el re, che no stava pi nel so pee pa contentesa, el xe ndà a sercar el so seguito: "Vignè, vignè, me fio xe salvo, me fio xe salvo." E li porta da quel tosat. "Benedeto giovane", el ghe ga dito, "te darò tuto quel che te vol, ma dame, dame." "Cosa, maestà, go da darte?" "Me fio xe drio morir, solo ti te lo pol salvar. Vien qua, speta." E ciò, el ga ciapà el giovane e el ga scominsià a sbotonarghe la giacheta. Tuto un momento el se ga fermà, ghe xe cascà i brasi. L'omo contento, soto, no gaveva gnanca la camisa. Ve xe piasuo, tosatei? A la prosima. Ciao.